KSA long live! Student unity long live! Student unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Karbi Anglong long live! Karbi Anglong long live! নন ট্ৰাইবেলক মাটি দিয়া বন্ধ কৰক। নন ট্ৰাইবেলক মাটি দিয়া বন্ধ কৰক। নন ট্ৰাইবেলক মাটি দিয়া বন্ধ কৰক। নন ট্ৰাইবেলক মাটি দিয়া নহ'ব। নন ট্ৰাইবেলক মাটি পট্টা দিয়া নহ'ব। নন ট্ৰাইবেলক মাটি পট্টা দিয়া নহ'ব। KSA long live! Line, line, line. Nangkecharlo. Mo arni sibak ilitum keplang kibi kari ajoine pen mo emek kichi itipit anta chepaveji ma ilitum. Okay. Non anta emek kichiji atipit anta ilitum avetanglo non. Kichiji adim anta avetanglo non itum, ilitum. Lasi laso along ilitum kopusi itum kechedondun thekpo. Lasi kopine alang inve jongjong ale aphan ke kroipon thekthek. Lale te neli ke neli pran tame la longle phelang along kejor techi pulong ke neli pran tame neli chipidetji, neli kroipon thekthek. Lapen ladak keklem abangphu bangphi, ladak longle asai hem along keklem akorte bate akehai atum sitame la non-tribal atum aphan ke patta kipi pulong abang ke ajat pen tangka pen le nanglar sita ba kopine pen nanglar sita pipon pedet nangji, duplicate apatta ta kebona ta theklongpik, lasi la duplicate kebona ta bington ai pusi nanglitum aphan sita ma pachina. Lason adak duplicate apatta theklongpiklo. Kopine lun ke amen pen, ba kopine amen pen po pidetpo, halaso pensi hem nangchoplaipo. Kopine town committee along ta hem nang-apply, tap nang-apply pupo. Kelongji ke halatum. Sita ilitum abang ke hithi atum ke dodun thekthepo, ha anta sapso dodunpo, ilitum ke ajat ahormu ta longle kechepadukji, kehangji, scheme do-an, kopine do-an ta ilitum kehang chepaduk, isi sarlang se, isi thokpri se, kechoji ke ha bang aso atumsi nangchoji. Kopi ke matha lo ilitum akhei ma pu anta lapu-an velang ma. Nanglitum kethek kere atum jongsi nanglitum aphi, nangli osomar atum aphan matha ponpe pulo tangte, komat availo sita ilitum aphan nangkematha abang kedoi lang mati ho. Lasi laso pen chu kedamtang akehai Asok Teron, alangli ke lo charli asong along ta dotanglo, lapen EM ta kemanta abangphu lo, alangli kalili kalanglang political vote bank ajoine ningje tap ningje pura. Kopusi itum karju thek bola? Laso lang ma. Congress party pu alam avelo, BJP aparty alam avelo lake, ajat aparty alam avelo. Longle phelang along abang ke methang cherai nangpo. Akaprek lagle ke chuklem tame, la longle phelang pasi kachelarjisi nangkok kachepathi pulong abang ke nangkroi thekthek. Ajat pen nangkroi thekthek. Mo nemen kevang anta la longle kechojor masi ahem chebaplang te, nemen kevang chot kali, mo nemen chikupine anta neli ke nini masi tok iji an lagi. Mo ilitum chejor la pote kichi adim anta ilang bang avete na, labang chematha pameni. Thiri anta kipit pote thiri lo bo kadu eta. Ilitum emek kichi adim, ephane kepong adim anta nangke avetanglo, bang nangcherai laplo jo hala yo anta. Masap sap biler biler cholo. Pulote mo kichi ta artu mate phan nangvarok anang pom bapu he itum akhei atum aphan. Lasi laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame matha pon nangpo, nangli akhei Dr. Tuliram Ronghang, nangli khei aphan kematha pikpo abangphu pinak apotsi nangli sitame matha pon pamelo, khei aphan chinghonji te chinghon pamelo, chinghon-e pute chiklang dagoi, neke klem pon te thelu pu chiklang dagoi. Keklem ponji pute nangli aning lolo, kutmen klempon akehai Dr. Tuliram Ronghang, nanglisi Karbi Anglong ke power kedo abang thopina apot nangli ajat ta klem un apotsi nangli klempon dasi akemelo lapen la ningje tap ningje pu abangke ningjeponpe dasi akemelo pu abangsi, nelitum nanglitum nangliphan nelitum KSA Howraghat Regional Committee pen nangliphan nangchoningripon lapen ladak Revenue Circle Office along akehoi atum aphan tame nangchoningriponlo, la patta kipi kalili kalanglang abangke ingtonsi akemelo. Lun kacho-en pu pen apatta penang an ilitum atum ke nahok dolo non town ko area langtha. Bang aso dasi hem achi kimprek. Konat pen apatta lo? Nanglitum tokdun vokve pulo tangte halatum patta ke avelo. Nelitum lo atum ke titel lo. Nanglitum lang tok vok titi ke apotsi. Nanglitum hala sika phok kulom pen tokdun vok titi po. Sika phok ke tokdun ajoine abangke crore crore si ke kamai-ilo ho. Ahem building nangchepangtui-lo ho. Dongmaka chelangtha along tile damta kopipi apatta lo ne do-enlo ho. Pulote lang konat pen lo kipi ke. Nahok pen ta nangchonchelo. Pongre pongthai pen nangchonchelo. Hanane Dilong arum, hanane Inglong pen nangchonchelo. Dak pensi nangchonlo ho. Lasi laso abang nanglitum ta chini melo. Mane ilitum ke chipu-ak nangji pu ajat. Lasi ri nangpo nangke hi ason chut lut ma lake ingnim haklo nangnelo mati ho. Ilitum ta. Non an ke nanglitum ta kechari do saide si pirthe nangkerahonlo, nangkechari nangkecholomponlo kilu kilo marat ma nangkechari cholomponlo po. Lasi nanglitum mathapon nangpo. Chipuji pute chipu-ak-ak nangpo. Ako nelitum ta nening arlo chibira ya kam avelo. Lasi nanglitum tame mathapon pamenon. Pini nelitum ining kipung, ining kekang hoke nanglitum aphan ta nangpu nangkoklo. Athe lapu-an arni tame nelitum ta nanglangdunbomlo, ajarbomlo seta nelitum nangpupe nanglitum mathaji pu. Lasi adek atum abang. Tangte, labangso kachesonglo, neli ok, neli vi chipi nangji pu same, neli chipi daji. Lapen, isi alam kachini nangji alanglitum kenangsot la. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinak apotsi non-tribal atum aphan ke longle patta pilongle puke Sixth Schedule aron alongsi nangtokpidaklo. Lapen halaso along ketok do thula. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinak apotsi indigenous tangho khilonjia pu alanglitum kaningje alam isi do. Hala along ilitum indigenous atum aphan longle patta pi-un. Sitame Sixth Schedule ahavar along ke indigenous mate khebarim puke non-tribal atum aphan ke ilitum hok dam un-e. Jongsi halaso along non-tribal atum aphan sitame ilitum labangso longle patta kipi along alangli chedondet pen alanglitum klem bor-idet pulo tangte, kevangjilang arni ilitum Karbi lo charli asong det kali. Karbi akhei, ove kimi atum do-an sarpi sarpo pen, thurpak pen nelitum council along nelitum nangchesong nangkokji. Halabangso apor ahut nanglitum nangkachepakeng apor ave. Halabangso ahut nelitum aning kipung, ning kekang, halabangso nangkepangsamji, laso ahut abang ke-un-edetji. Nanglitum jongsi nelitum ning kipung nangchini, nelitum ning ke-oi alam nangchini, nanglitum sitame kechokche alam chechini pulo tangte prapjin pen non neli nithom angbong Dr. Tuliram Ronghang sitame labangso aphuthak nangli lamkar chipi nangji. Athe non-tribal atum aphan jongsi longle patta pidetlo pulo tangte nanglitum council along sitame pini pen ke ladak ke Sixth Schedule district kalilo pu nanglitum ho. Labangso alam pangdak serangnoi. Ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangkepi ke longle phelang pen chenglo, jutang jubat aron atang ilitum aphan chepangchonoi. Nanglitum ke kiludet akhei, kilomdet akhei apot akaprek non-tribal atum along pen ke ilitum abang ke chepangbar dun un-e pu halaso apotsi pini ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangpilo. Lama sapso vet ajakong nangkepi sitame ilitum akhei atum abang ke arleng kethe kemanji kari pen ajok labangso kachijor abang pina anthek lo. Lapen ilitum asontin amat ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan koi hup ta chokche. Ajahak ason abangke ladak revenue circle office along ta kechokche do. Neli abangphutin amondor, SK, ARO atum aphan pudamde, ta inut banghini atum kechokche ajoine penang an ilitum kasiksak dolo. Labangke pini jongsi ilitum chepakengke pulotangte kevangji lang arni ilitum kechokche kechepakeng abangke halaso apor abangke ilitum emena karjapji adim anta avedetji. Jongsi chepakengji pulotangte ilitum non pensi chepakengpon mir nangkokpo. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abang kemang abangke lalo 1951 aphrang pen kevang a non-tribals atum non 1951 aphi kevang atum aphan sitame nelitum ahin abangke longle patta kipi along abangke nelitum ke mentune ta chedondun thekthe. Jongsi nelitum akachesong along alar nangji pulotangte nelitum neli ok neli vi sitame nangchipidetji. Lasi pini nelitum labangso akachesong abangke longle phelang akachesong abangke nelitum penang an memorandum anta me ladak nangsubmit piklo. Lapen labangso memorandum abangke ilitum langdam-etlo pulotangte non abangke par penang an pudam pulotangte tam Tata Mobile ihum bak anta an bak sitame ilitum memorandum apak arlo dopo. Sitame pini abangke nelitum memorandum le nangsubmit kalilo. Athe memorandum penang an submit lo, pini abangke nelitum abangke ultimatum amatsi nangsubmitlo. Halabangke nelitum final demand lo. Jongsi labangso ultimatum asubmission, halabangso demand ateng jongsi nanglitum nangpachunpi thekthe pulotangte kevangji lang arni abangke Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke nelitum indefinite mate kaprek kaprek angdeng sitame nelitum chesongpon nangkokpo. Lapen halaso apor akachesong along abangke nelitum aphan ning pungpik apor ahut abangke nelitum aphan nangpangsamji aphan bor-i nangne. Lapen isi alam nelitum jok aparty aphan ta pudamde. Congress non, BJP non, APHLC non, BJP non. Nanglitum political kepathu, nanglitum politics kepathu along nelitum nangchejokdunde lapen nangpudunde. Sitame nanglitum politics kepathu along khei akenohok dokok along pulotangte madu party along tame nelitum nangchejokdunji. Lasi pini labangso akachesong abangke nelitum non ason thakthak lo nangkepajir pu abangke nelitum kepadusi manpo, athe mo next abangke nelitum lason thakthak kachesong abangke lo, halaso abangke sodak pen halabangso kachesong abangke nanglitum nangtheklongpo. Pen halaso apor abangke nanglitum lapen council atum sitame nangkepangsamji abang chetorokji. Lasi pini labangso akachesong abangke sonpho a-demand do. Pini ilitum labangso a-angdeng kachesong pen jongsi ilitum thangnat akeme abinta longle pulotangte kevangji lang arni abangke pini Ready? One, two, three, go. Pini la KSA Howraghat Regional Committee ne pen memorandum abang longlo. Lasi laso kelong a-memorandum itum concern authority aphan itum forward koripo pini masi hedi. La secretary, revenue secretary aphansi forward ko, anke ako la Honorable CM sir aphan sitame itum pini forward koripo sir aphan. Concern. Sir, sir, isi alam do, je nanglitum ke longle aphuthak pulote nanglitum asai hem alongsi angton declaim kedam nangji asai hem lo. Tangte nanglitum sai khi atum la printing mistake mate la printing error, typing error pu laso aphuthak nanglitum ahin pen pilo lamklar pihi? Athe sai hem la nanglitum kedokok asai hem la ke osomar arong lo je. Asai hem kali tima. Lasi laso typing error pu laso aphuthak rat aphan pilo lamklar pihi? Laso abangke kapo la kon abangke. Laso abangke la. Laban no comment. La no comment sa abangke. English, sorry. Lapen mo pen la KSA atum kaningje do mane la nanglitum asai hem mate la revenue office along mesi duplicate longle patta abang nangklangrok titi ko, laso patta nanglitum ahin abang pilo? Oh, duplicate patta abang jodi klang patta la abang ilitum long mula abang. Wan mo patta itum abang laso abangke report hai, inquiry hai kori pajatpo, anke itum abang necessary action kan itum enponpo la abangke. Sir, English অলপ কৈ দিয়ক আজি Sang eson eson. Non jasemet dak Phuloni havar sitame penang an non tribal atum patta ka-issue dopik. Lasi jongsi with proof jongsi nanglitum aphan nangpaklang pen, nanglitum ahin pen chilo action enji. Laso patta ingthan petji ma mate laso FTC do-i? La patta kangthan kangthan la authority atum apor labang ke, itum abang ke pima sitame field report sitame itum abang ke live phone ke recording ma kali ma kalang ma sitame itum abang ke live phone ke kiran si itum abang ke check pen. Okay. So, na.